So nogotolec qataq quiyoc. Huo'o so na'aq so nogotolec ñesaxaiit ra qaitaqtecot ra napaxaguenataxanaxac so hua'a lta'al. Qalaxaye somaye yaguec ra yetaxalxo nqopita ra huo'o ye yahuan. Huo'o na iyaxana oopaic qaq som yoqta le'enaxat Malaxaic. Cha'aye ñesaxaiit ra quetagui ye naxalaiñe oonolec iconnaxatac ye awiaq. So hua'a lta'al ñesaxaiit ra tatapigui lawel som yalec. Cha'aye hua'aqchigui qo'llaxa som ya'axattac se'eso na'aq so ya'axaiquiolec yi'iye awiaq. Ne'eptac oonolec nache huacac ana epaq lcoepi qataq huo'o so rsoqo. Saihuatañe ra tauec ñi'i nache saishet ma ra taigui se'eso awiaq. Ñesaxaiit ra qaya'aqtaxatapeguem som Malaxaic, qayauotaique ra saishet ra conec qaq somaye sanaxaixan yaguec ra lchemaqtaxanaxac qataq iqolguet. Mashe salquishegue som wi'iye nache som Malaxaic mashe nsoqolec. Nache huo'o so huaña awit som nala' le'eraxa ñapacawigui som awiaq. Qaq somaye quetagui so no'onaxa qaica ca tatapigui lawel. Nache ipacchigui se'eso huaigui so ya'axaiquiolec. Lcopa'ago' hua'aqchigui ra qaivic aso lamo ltoxoi. Pa'atec som quiyoc ña rsoqo yataqta 'alam. Qaq som Malaxaic yaguec ra no'oraxatec igo' santoenaqchet. Lcopa'ago' nache ishet ra icuennate som qaya'aqtaxatapeguem so ñaq qapiolec. Qaq qo'llaxa huo'o so rahuacta'aguet mashe saqaya'aguet. Qaq somaye nache nasat ra saishet ra ratauec ishet ra ihuatañe ra huo'o ca machaca. Yataqta ya'añaxachigui lawel na'añaxañi taqta na'añaxatec aso lataquiaxai. Nache qo'llaxa nnoxonec som poc quiyoc lta'a. Nache nalletra'a sohual mayel rtaqa qo'llaxa som quiyoc. Nogotolec añaxaic aiem anquicot. Qaq som Malaxaic nche tau qo'llaxa am nagui ishet ra mitaxaiaxaua am sachet am sanem ra i'añaxac. Malaxaic saishet ma ra le'enaxat ra qaiyaxana so ñaq qapiolec. So ralaxaic le'enaxat quiyoc qataq pio'oxonaq nsoq añaxaic ra ishet ra nachate' som ñi'ixa.